Ki dinga, minit 5 ke a minit 5 khong ina sam lai a. I program tuak tuam kisutuak vengveng ai na, i pong man moh lua tuh thuan khon lawin. Awl in a i pai tou dia. Program pan i nai lawin a, i program te simkhiakna kon nei dia. Den chiangin a a dak hong chin chiangin a Pathian kiang kipahthu gen leh ngetna thumna khong i nei di ua, chin a pai tou ding hi. Program toi kha lo bang lam thei ziakin a, tuni i program, Pa H. Chinzam leh a tanu ittak Hoihnunmoi te hansuang honna program ahi. A ni tarik 19, kha 4, kum 2025. A hun dak 11 zinglam chi hi. Hunkemtu Upa H. Siamzathang, kei ka hi a. Mipi lasakna, Pathian Ngaih La number 362, pek lehlam ah om dia. Hansuang honna Pastor T. Dinkhansuan. Pak piakna hiai hon saisaktu dingin Pa N. Dongkhanlam in hon saisak dia, aman kaisak dinga. Hua ah special number Zuali leh Chingte ahi ding ua, tua khit chiangin a inntekte thugenna om dinga, inntekte zoh in a pute hun ah Chinzam pu leh Hoihnunmoi pu in thugenna nei dia. Tua khit chiangin a special number Sankim ahi dinga, tua khit chiangin a gen nop nei om leh chia, gen nop nei a loh theih loh ka hi chi om leh hon theisak le uchin, huchi hi khol kei leh hong hi khol lo kha thei ke hi. Hunkhakna leh singpi latna Sumuanthang, bial assistant. Hiai teng tuh zing i chi diam, tusun hun a i zat ding ding ahi chih i kizaksak masak eno. Tana, i pang vek khol kei mah leh, minit 5, minit 10 zekai leh advance om thei na toh, pat dan khat gel ta leng i chi a. Hong tung thak, hong tung masa chih bang om thei ahih ziakin a i program khatvei kon simsuak non dinga. Tua khit chiangin a i hunte leh a zang ding mite Pathian kiang ah latna thumna kon nei dia. Tua khit chiangin mipi lasakna, Pathian Ngaih La number 362, pek lehlam ah, program toite'n. Program hi i tang kim vek khol kei khak leh, kua hiam nungak hiam nupi hiam khat la dong gen dia na kisak le uchin, chin kon gen thoh dia. Mimal a ka theih min gen thei di nei lo ka hih ziakin a, chi tan in kon puang di. Hansuang honna Pastor T. Dinkhansuan, bial pastor, sorry, local pastor ahi di'n, kai tuak kigelh sau kei a. Pak piakna N. Dongkhanlam makaih in, pastor zoh chiangin a hon zui pah dinga. Tua khit chiangin a special number, Zuali leh Chingte te amau duet a hon sa ding ahi ding ua, ka gin dan in a. Tua khit chiangin a inntek hun, inntekte'n hon gen ding ua, tua zoh chiangin pute lam ah Chinzam pu'n hon pan dia, Hoihnunmoi pu in hon zom dinga. Tua khit chiangin a special number Sankim in hon nei non dinga. Tua khit chiangin a gen nop nei om zenzen leh kihong zek dinga. Tua khit chiangin hunkhakna leh singpi latna thumna Sumuanthang, bial assistant, tua hi hunkhakna ahi dinga. Hiai program i zoh chiangin a inntekte'n a hih theih khamkham uh ahi uh, singpi donna nei ding i hih ziakin, lim leh lim kei leh kuapeuhmah in patuam ngai tak a hon donsak dingin inntekte sik leh tangin ka hon ngen ahi. La dong gen di kisipom ta hia? Kiang, i hunte leh program zang dite latkhiakna kon nei dia. Tua khit chiangin la a Pathian biakna hun zang ding i hi. Pathian mai ah kun ding. Tangton Pathian, hiai ah ka ittak uh Pa Chinzam leh a tanu'n hun bangtan hiam a hon na paisan ta. Amaute itluatna ziakin hih theih om sunsun mihing kha mai suangpu honna program gel a a om bangin zat theih dingin hunpha dakkal pha non pia a, zang dinga chialte non pi khom a, tangton Pathian, kipahthu kon gen hi. Hiai program ka zat dite uh na min thupina hi hen lan, pamsa ngaia kunna hi lo a, kou leh den chianga ka pai hun chiang ua hontanpa Jesu Krist kiang ka tun theih na ding un ginna kisakkholna ahih na dingin, hiai program leh a zang di mite tengteng na khut thupi, thil hih thei ah lan komin, na huaina a ka dan theih ziaka kipahthu genin, Jesu Krist min kong thum hi. Amen. Tuin a la a Pathian phatna i nei ta di. Muat thei a phuma om, muat thei lo a tho di. Simmo huai a phuma om te, thupi a pa to a tho di. Halo a phuma om, vangliana thokik di. Sapumpi to phuma om te, lau kha pumpi to thokik di. Lei pumpi a tuam a om. Van pumpi a tuam hi. Lei pumpi thupi na a tuam, kha pumpi thupi na a tuam. Toupa kiko o to, angel vanglian te to, pengkul in hon samkhom dinga, Toupa kianga tut khol ta ding. Sina om non lo ding, kana om non lo ding. Sina gu in hon zo lo di. Touga na nung na nuai siata. Tu di pastor dei tak tuin hun i peta ai. Masaina tu zingkar tu sun chi hinte hun hoi tak mai Toupan musak a. Hello. Pa Chinzam le Hoihnunmoi hansuang honna program teng teng i Toupa Jesu Christ min ina chibai ka hon buk ahi. Tu zingkar ina i hun program hansuang honna chia ahi, hima le saulo chik Laisiangthou sim ina, Laisiangthou pansan ina saulo chik hun jang masaleng ka chia. Lazar sina to kisai thu ahia. Johan bung 11 chang 25 a, Jesu na kianga, "Keima thokik na le hin na kahi. Kei hon um mi peuma sima le ahing ding. Ahinga kei hon um mi peuma la asi ngai kei ding. Hiai na um hia?" achi hi. Marthan Jesu kianga, "He Toupa, nang leitunga hong pai ding pa Mesia, Pathian tapa na hi chi ka um hi," achi hi. Toupa na thu isim itan abual hon jol sakta hen. Tuni na gingtu te ading ina hiai thonon na gin na doctrine poimo tak ahia. Hiai omlo hile chu tuni na i Christian gin na bang ma lo ahong hi dinga. Thei top sua a gingtu hinkhua izat te khong athon asuak dia. Huai kia hilo ina i hoi na Pathian a dinga thil hoi isep te leng athon asuak dinga. Jesu na Martha te unau kianga bang gen hiam ichi le, "Kei thokik na le hin na kahi. Kei hon um mi peuma sima le ahing ding." Tuni na inn a suntak pa Chinzam hile, Hoihnunmoi te, amau te atangton mun ding azuan ta ua. Amau te ading a thu gen ihi keya, amau te khamuan som ihi keya. Hima le ei adam lai te na hiai thokik na gin na in isang thei na hia, chi ka mama ahia. Jesu na, "Kei thokik na le hin na kahi," achi lai ina, Martha ina bang gen hiam ichi le, asanggam pa pen kai thou thei ahi lam agingta keya. Hima le ama chu ni khat ni chiang ina kai thoa om ding, Mesia hong pai ding pa chi tana lamet na aneya. Hima le tu sun huna hiang pai khom te na janina i Toupa Jesu Christ asi na ikipa na Good Friday china program ina janga. Ama chu hana sialin aoma, ama chu cross a kil lupin aoma. Hima le ama hina chu thokik na ahia, huai bana hin na achia. Huai ma chu tu sun huna i Toupa Jesu Christ agingta peuma chu bang jong tengin i luang kimu in kimu kei tale, i hin na bang jong teng ina, i satung pen bang jong teng nat na te thuak ina, mel se ina, gu tui kang jen ina lupna tunga ngakin Isa di le om ngeilouin a lupna tunga om mah le. Amah a ginna neite kha chu thoukik ding, huai kia louin a tangtawn hinna nei ding. A hih thu i Toupa Jesu Christ in a hiai ah a na gen ahi a. A taktak dan ah Martha in chu a sanggam Lazar ka kaithou thei hi chih lampang gingta ngam lou ahi. Himah le tuni in ah, gingtute in ah, sihna a kigen chiangin ah, thohkikna neite i hih dan, tuni in ah phawk in ah, tua dingin ei kisa leng. Tua dingin ei om leng. Tuni in ah, hon na paisan sate ziaka lungngaihna kichi pen kha om lou deuh di ahi. I thuak le nep deuh di ahi. Mangthang di banga i kingaihtuah chiangin ah na i sa a. Huai mah chu tu sun hun ah, saulou chika ka gen nop ahi. Amah a muanna nei mite thoukik di ahi. Nang leng denchiah han ah sial in na om dia. Kei le han ah sial in ka om dia. I u i naute hon kah ding ua, himah le tuni in ah, amah i neihpa Jesu'n, kei thohkikna ka hi, kei hinna ka hi, a chih leh thoukik di i hi. Bang ziakin, amah zuau ngei lou a, zuau gen ngei lou ahi. I Pathian, lei le van bawlpa'n, kei thohkikna ka hi, a chih leh thoukik ding i hi. Tua dingin ah, a thakin hong pai khawmte, hiai Laisiangthou tungtawnin i kihanthawn ahi. Toupa'n a thu i gen tam loute i tancheh ta dingin vual hon zawlsak ta hen. Aihleh, hansuang honna, ban ah a kigelhte simna leh latna i nei di. Paisa Chinzam leh Hoihnunmoi. Hiai hansuang amah theih gigena dinga innsung mite'n ah a bawl uh. Khovel tawpa Khrist hong pai matan adinga chiamtehna hansuang hi dingin. Pathian in thupina a tanna ahi a, pahtawina a tanna ahi a. Innsung miten hiai hansuang, khitui nulna leh dahna gen khiakna mun hi zaw lou a, lametna kipahhuai a muhna mun uh hansuang hi dingin, Pathian kepbitna toh hiai hansuang Pa toh Tapa toh Kha Siangthou toh minin ka hong ahi. Ka hon sim ding. Angkawi leh vondeih H. Chinzam, kum 42. Sihni ni 6 kha 1, 2022. Hoihnunmoi, kum 14. Sihni ni 19 kha 4, 2018. Khuamual lumsuang nopou mai maw, na nua chiangah sanggah lua ung. Suang phuttu a zi Vungthianniang, a pa Nengzalian Hauzel, a pu Zam, a nu Zamching, a sanggam pasal thum leh numei khat. A tate H. Lianchinthang leh Thoihnunmoi, Hawlthianlun. Tuni ni 19 kha 4, 2025. Pathian mai ah latna i nei di. Ka biak uh leh ka bel uh van Pathian hi leh siangthou, siangthou ka Pathian. Tu sun hun ah, hun thawveng na hon bawlsak a, khua hun hoihte, tunglam a pana nisa kilawmtak maite non pia a. Sa leh gal ah om himah le ung, na hehpihnate hun thawveng non bawlsak manin kipah thu genin na min kon pahtawi uh hi. Tuni in ah Toupa, ka unaute'n ah, a pasal bang, ahihkeh leh a pa uh bang, ahihkeh leh a tanu bang, ahihkeh leh a sanggam uh bang, a sun mahmahna uh, a itna uh, amaute dinga hih theih tawp chiah hansuang a bawl uh. H. Chinzam leh Hoihnunmoi te, amaute tuni in ah hiai hansuang bawl ahih toh kitonin, innsung mite adingin Toupa aw, lungkimna Toupa na hon piaksak ngenin ka thum ahi. Hiai hansuang Toupa, ni in a sal dinga, vuahtui kiaten a deng dinga, gial kiaten a deng dinga, huihten a mut dinga. Toupa aw, kek kia in a dengse thei a, na hon kepbitsak ka poimoh uh ahi. Huai ban ah mi ngongtat a om a, mi hoih lou a om a. Toupa aw, hiai hansuang tungah thil hoih lou khat mahmah leng kisem kei leh ka ut ua. Kou lah sun leh zanin ka veng thei kei ua, ka mu kei ua, ka man kei ding ua, himah le nang zaw sun leh zan a a kem thei om sun na hih manin, Toupa ka Pathian, na khut hat thil hihthei ah ka hon kemsak hi. Toupa ka Pathian, hiai hansuang inntekten a muh chiang un, khitui nul nulna ding a mun hi nawn ta kei henla, Toupa aw, huai kia hi louin ah, hiai ah Toupa, hun lui hoih loute genna mun hi zaw lou a, nangmah hoihna a sutna mun uh, hiai thil ziaka kipahna a neihna mun uh, na min hon pahtawi zawkna mun uh, hiai hansuang a muh chiang ua, nang hon ngaih ngoihngoihna mun uh, nang toh nai zawsem a kal a suanna ding ua a kiphut suang hong hi ta henla, hiai tungtawnin na min a hon tawisang zawk theihna dingun, hansuang a hoih lam ah vual hon zawlsak in chiin Toupa ka thum uh hi. Toupa ka Pathian, a paisate ka na suntakte uh hong thoukik lou ding ahi a, hiai hansuang a kibawl zoh kitonin a innsung mite adingin Toupa, nangmah naihna, nangmah thupi piakna, nangmah itna, nang adia kimanna a neihna ding ua, Hansuang a kibawl hong hi ta leh ka ut uh a. Tua dingin na hehpihna kon ngen hi. Toupa ka Pathian, na thupina dingin, na min pahtawi na dingin, nang chauhin thupina na tan zawk na dingin, hiai Hansuang tungtawna a hoih lou bangmah a pian louh na dingin, na khut thil hihthei ah, Nazareth Jesu minin na khut siangthou ah ka hon lan ahi. Amen. Tak le. Kipahhuai taka non honsak khit tak ziakin amah tung kipahthu i gen a. Tuin mabanah i paizom nawn ding a, pakpiakna, Pa En Dongkhanlam in a pakpiakna teng hon sai ding a, pakpiakna zoh ahih chiangin a special number present dingin a Zuali leh Chingte te mansa in na om le uh chih ahi. Tuin Pa Dongkhanlam a hun la dingin i pe ta. Suang puan na i nei zou ta a, tuna pakpiakna i pan di a. Bangmah dang le kon gen tuan kei di a, pakpiakna panpah theih di danin i kiging di a. Innte ki om thei sak le, i Pi Rawin Hoihsa Thongun te chin pakpiakna, i pak petu di te i chin ka gual suk a. Hiai dan kon simkhe masa di a. Huai chiah pakpiakna, pastor leh bial upate hong masa di ua, pak na pia un lan. Huaite zoh chiah, a ban a banah pai thei di danin na kiging le uteh. Pastor leh bial upate hong masa di ua, huai chiangin a Chinzam leh Moimoi sanggamte, a nute, Chinzam sungte, Thianniangte innkuan chihna ahi. Huaite hong hi di ua, huai chiangin a Thianniang pate, a pate, hiai Chinzam pate innkuan hong hi di ahi uh. Huaiten hon zom di ua, huai chiangin a Chinzam sanggamte, Thangsonlalte, Manngaihkholte, Nengzasuante, Dongbiakmangte, hiaite a om thei tengin hon zom di ua. Huai chiah Chinzam pute, Chinzam pute om thei teng mah hong hi zom nawn di ua. Huai zoh chiah Hoihthianmoi pute hong hi di a. Huai zoh chiah Hoihthianmoi lawmte a om leh, a pe nuam a om leh Hoihthianmoi lawmte di a, Hoihnunmoi hi. Huai chiah Chinzam lawmte. Huchibanga a pe nuam a om ak leh huaite a di leh hun hong di a. Huai chiah ana om nagige uh, tua tenah, munu neitu doctor Nu Zui leh innkuan om theitheite in hon zom nawn di ua. Huai chiah Indongtate a pe nuam, a pe thei i om om leh Indongtaten hon zom di a. Hiai teng zoh a, hiai a tel kha lou a pe nuam kuahiamah hong ki hingkha i om uh leh, huai a nunungin a koih di hi uh. A masa penin a kon sam pah di a, pastor pu leh bial upate. Kipak mah, pastor putin a hong zou ta ua, tun Thianniang leh a tate. Thianniang leh tate na hon zou nawn ua. Thianniang pate, Zama pate, U Lengzalian innkuan, om thei dan dan. Zama nu leh pa hi uh. A le. Zou maw? Tun Thangsonlalte, Manngaihkholte, Nengzasuante, Dongbiakmangte, Zama sanggamte, om thei dan dan hong kipan nawn un. Zam sanggamten hon zou nawn ua. Tun Chinzam pute. Chinzam pute. Chinzam pute om thei zah zah. Tun Hoihnunmoi pute, om thei dan dan. Hoihnunmoi pute. Tun Hoihnunmoi lawmte a om leh, a pe nuam na om uh leh, Hoihnunmoi lawmte. Tun Chinzam lawmte kisa a om uh leh. Ki-om kha lou maw? A le, Chinzam lawmte. Tun Chinzamte ana kankua gige doctor nu, Nu Zuite. A nawn ah Indongta lam kisa om leh, Indongta panin om kei leh ban pai di. Indongta lam apan. Tua sap khak lo, pak pe kha lo a kisa, kua peuh adin hun i hong di. Pe kha nai lo, pak pe dia kiging te adin hun i hong di. Non lo mo? Ahi le pak piakna, Pathian panpina a bangma buaina um lo a navak taka i zo thei ziakin a Pathian kiang kipak thu i gen a, tu'n a conductor khut ah hun kon pe non di. Special number pe ding, Jori le Chingte te i sam hi. Hi leitung kanun tanga haksa tamna hi. Hon paisan kaite kangai hangi. Pai kinsa kaite in kei hon det siangi. Nom na gam alu di hon ngayu hi. Kangai nge kaite hon nga namu. Kangai nge katopan hon bo sagam. Toa lui gala hopi katun chiangi. Hi leitung gimna gam ngai nun keining. Hi leia nu siasate eni ngai hangin. Nusani tu pamaya kuning biau. Nuam sani Topa Maria, kunin biau. Ileya, kuan ngai ri ñam, haksa na to din. Yen song ni, hasiang ni, lei paisan ning. Kangai nge, ka ite mon ma namun. Kangai nge, ka to ba mon bo sakam. Tua lui gala kopi, ka tun chiang i. Ilai tung gina gam ngai no ke ining. Thupina le pahtoina tang hen lan, a vualzawlna, khalam vualzawlna le salam vualzawlna note tunga hon buak chiat hen ti ka thumna hi. Kipak, Topa'n hon pi chiat hen. Hiai lak, hi lak mai lang mai di ua. Tuni in kei le hiai ah moite pu ka hi theina kha, innte nu Thianniang ka tanu ahi ziaka ka naupang pu hi kha ka hi. Hi ma chan kon gen hian lan, hiai ah. Ka makpa Pa Chinzam le Hoihnunmoi, amau gel hi, Hoihnunmoi bang hi, ma ban poimo mama. Amah ban lak lohpi hi mah le chi a, a hon na paisan nai puak hak bang le ka sa a. Huai banah ka makpapa Chinzam hi a siam a, a siam ahi a. It a hon it. Ken le ka it a. A gal bang a hon muh chiang a i pa hong pai ahi chi a muamkhum bang bat bang a hon la in. Huai, kei pai nung chiang a a ji kiang a a muamkhum man bang sik jel. Huchi khop a ka makpan hon it ahih jiak in ah, amah le ka it a, tuni in ah hiai a suang bolna toh kisai bang ah le neukha, pa, hon chih chiang a kintak in ka diang jiang a, ka hih theih dandan hi. A bangpi hih thei kei leng le ka tanunu in ah, pa, hiai lam ah, huai lam ah hon chih leh, a chihna dandan ka om a, amah om non lo ahih jiak in ah, amah ka it luat jiak in ah, hichi bang a amah tung a ka hih theih sunsun chi in a un to ka hih jiak in ah amah tung ah le kipahthu ka hon gen a. Huai banah tuni in ah hiai ka makpapa hi mi ching kha, mipi ching ahi a, tuni in ah i thuai petmah ahi a, tun le i thuai. Hiai jah te amau it jiak a nong paina toh kipahthu gen in. Hiai cheng kon gen di, ka pak e. A ban pipi a gen ua. Amau te tung ah kipahthu i gen ahi. Tu in a banah i pai dia, thupuan khat kon nei ding. Program i joh chiang in hiai pai suk ding a, singpi huai ah ana om ding a. A khum leng om dia, a khum lo leng om dia, i don theih lam chiat la suk siausiau leng i chi ahi. Tu in ah special number sam non ding a Sankim. Aman hon sak khit chiang in a gen nom nei, gen ja nom leh la ai dia om kei leh, bia lupa en khang nan nei ding. Hiai teng puan sa ni nei non ding. Sak di, Zion khopi chih la, thian diang in a hon te la hi. Lemba, tunno poblo sai dei, oin lendiam diamu. Yan mangang i, melin tut kuan pange. Sim lei ngai lo pana, kuan bang hon kuan dia. Yen sa te todo, bang ti tuangan di. Zion hopi elo, sun tin galing donde, donde hensate, lai tualen dam. Sun itum luba, Jerusalem ma, tunno poblo sai dei, oin lendiam diamu. Bal pengak langei bang hopi elo. Misiang hote adia bonsa kamnua. Eigim huai pela ba, bang lena kamnua. Tihan ni tiang tua, ak te sandi. Zion hopi elo, sun tin galin donde, donde hensate, lai tualen dam. Sun itum luba, Jerusalem ma, tunno poblo sai dei, oin lendiam diamu. Siang tung thang, man gam hopi e toma. Bisun dana, luan hidai bang thengdi. Suang man pha ak zen, siang siang gam nama. Sulkik le luba, ang kalekadi. Zion hopi elo, sun tin galin donde, donde hensate, ai tualen dam. Sun itum luba, Jerusalem ma, tunno poblo sai dei, oin lendiam diamu. Sankim tung ah kipahthu i gen a. A banah gen nop nei, payam khat hiam ka zenzen hia. A bang ka den ni pian ya. Tuni Zamzam toh a tanu Moimoi te han hon ni in ah kam khat kam nih gen kei leng kam ngi gen kei di ka chi a, ka hong din ahi a. Pastor deihhuai tak in ah a han te hon hon sak khit nung in ah, chena program te, mipi hiai a hong pai te toh jang khin ta i hih man un, Pathian min ka phat a, a kiang ah kipahthu ka gen ahi. Tu in ah hiai Zamzam te inkuan ka chi ding a, hiai te hi kou a ding a vanjat poimoh mahmah ahi ua, bang jiak a ka chih leh, pa mah Gouchinkhup Veng a ka gam uh kha amah a dam sung in ah ka chi ding, aman ana ngak sak sek ua. Huai mah in ah, ka huan sung ua thil a gahte, ka in mun ua kawlsing, hai leh a tuamtuam a gahte nek hek lou in ah, daite ana kiphu uh hangin ana kigu gige a. Amaute innkuan a hong om nung ua kipatin, in gei a huante neih mah bangin ah, a sun a zan in ah nek di hai gah bang leh thil tuamtuamte bang hi a hong om a. Mahleh i chih mah bangin a thil, hun hong sawt zel in ah, i deih bangin a hong pai kei a, khovel melma Setan toh omkhawm i hi na, hichi dan tan i tung ta a. Himahleh ka it pen mah Zazam-te bang a sih ni bangin a gen di ka chih leh ka gen kei nilouh a. Tuni a han hon ni bek a, a suangphuh hon ni bek a gen louh di ka lungsim a nuam kei a, huaiziaka hong ding ka hi a, tuin ah, tun chu kou le Pathian zar in ah, bangchi in a mailam ah ka hong om di uam ah, amah deih dan dan in ah in neuchik ka bawl ua, huai le Pathian in rem a sak leh bangchik hiam chiang in ah lut theih ahi ka gingta a. Hiai Zazam-te innkuan, Niang toh a fel mahmah ua, kipahhuai ka sa petmah a, tuni in ah hiai a hansuang hon ni in i ti diam ah, hiai lat ni in i ti diam ah, hiai ni in ah sungkuante toh hong hoh ut tawk le ung le, damlouhna ziak in a ke kia ka hong pai thei a, poi ka sa a, non theisiam uh le ka gingta a, hon na theisiam un lan, hiai zah khawng kon gen hi hen lan, ka kipak e. Dang om lai, Niang economics siampi khat a na hi chih phawk thak in a, ma suangphuh pek khat a pata ua i theihna deuh mun khat a phuh om ti chian a na gel bang. A lunggel ih thuk ka sa mahmah, thupi ka sa. Hiaite tengteng ahih theihna dia ana phalsak kuapeuhte tungah leng kipahthu i gen ahi. Hiai zah in hun zoh dek kuan lam ih tak ziakin, gen louh theih louh chu om zen lou. Doctor pa kinoh lua deuh in chi khakha uh le nia chi ko nong de a, thugenna kha tom thei a, kipak ua tua leng tom nawn ding ahi e. A dangte lo ni ke, ke ti na lo no ni diak le ka sakna khat kon gen di. 2016 kum hin ka thei a, ka theih khelh kei leh 16 bul lak hi a. Kei Mission Compound a sikul a sem ka hi a. Huai lai in kha Pathianni ahi a, Pathianni sunnung nitak lam ann nek khawmna hon neihpih nuam ka hi, ann kon nekpih di a chia, hon chial a, hon chial chi lou, hon sam a. Kei chu nitak, Pathianni tak a biakinn a thugen di bang ka hih toh, hong pai suk le nitak ann nek zoh a tai touh zel di kha haksa di hi vo ka chih leh, hi lou, hong tai suk lechin, ken kong pi dia, huachia kong kha tou nawn na di, ann nek zoh chia, chih khop hial in kha a deihsakna annkuang ka va um suk a. Huai thupi ka sa petmah. A khosung khat a mi leng le om ka sa, khual ka ma um. Hichia ann ne dawn sap tinten hi hon deihsakna suklatna hin ka thei a, huai thupi ka sa mahmah in tu di na ka gen ka chih le, i khon nawn no sim diak in ah. Kon theihnapi'n kon bawl tan le tun hong pat thak mah in a hon gen thak ka hi a. Huai zen a sanggam dang chen lan deihsak chia, tu ahi le leng, aman deihsakna mawng khat suklat theihna hia ann kham khat ziaka khual gam a hong pi a huachia hong kha zel. Ahih man in a hon deihsak taktak ta hi ti a lat man huai. Ka tute laka le amah hi a lianpen le ahi a, hon na lungpi ahi chih kha kei leng ka genlat nop ziakin hong ding thak ka hi. Ka kipak e. Hun khakna leh singpi latna Sumuanthang pia le system a mai sam ta hi. Kipahhuai a, usam chin sa ki le, ka na theih khak thak mah a min ziak. Hilele huaite i gen nawn kei dia, i hunte khakna i nei di. I vek in a i ding dia, i hun khakna ken ka hong nei di. I thum di. Bangkim hihthei ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian hing Pa, nangmah'n pa Chinzam leh unaunu Hoihnunmoi te theih gigena suangphuh honna hun bangtan hiam paisa a kipat a, a innkuanten ah ana lepgel uh, tuni a hunte, a munte, a dakte ah zang thei a, a bul na hon patpih a, a zoh tan pha bangmah buaina om lou a nangmah'n na hon pi a, na hon makaih ziakin na kiang ah kipahthu ka hon gen uh ahi. Huai ban ah, inntekten ah nek leh dawn ding ana bawlte uh ne ding dawn dingin kong kisa ua, huaite bang leng a siang lou a om a leh, hehpih tak a nangmah'n hong suksiangthou sak a, ka gil ka lai uh leh ka sa uh leh ka kha ua ding a, ka taksa ua ding a hatna damna ahih theih zoh nang in a nangmah'n hon vualzawl sak a, ka nek sung ua nekkhelh takkhelh theihnate leng a hon veng a, nangmah'n hon nekpih a hon dawnpih dingin chih leng a thak in a ka hon chial uh ahi. Hiai program ka zat hun sung ua nangmah deih louh dan a paukam kilawm lou hiam, ahihkeileh gamtat kilawm lou hiam ka neih khak ua leh, hehpih tak a nangmah'n hon ngaidam dingin a leng ka hon ngen ahi. Thupina, pahtawina hon pia in leh ka maban ma hun om laite ah nangmah khut ah tang kikemsak in, huanah hon tanna, ka Toupa Jesu minin ka hon thum ahi. Amen.